Tini yo khe chung ro Anando Bazar wo Bru Songrongma ebong Bru Chudri Bthoh ni dergang moyol ni ong ye keha bijoy somabes onglai ha. Mano tui abo bijoy somabes ongphi mi, thanngnaima 1997 hing ching yo Mizoram ni phainaima displace rao, aro chini Bru Songrongma ebong Bru Chudri Bthoh rao 2008 wo je rokom demand khemo kendro sorkar no, abo success ongmo keha dabi. Bo Mizoram ni displaced people no Tripura wo no abar brao no purnobason khe ye ma ri nai, brao ni package je Mizoram tongmo ma, abo no Tripura tongmo ma ri nai hingmo ma. Abo mai baoh ye chung tini yo bari khe kha kaham. Kendro sorkar no chini Pradhan Montri Narendra Modi ji no chung bari khe kha kaham yaphai ou. Swarashtra Montri ni chini Rajnath Singh no, Rajnath, Amit Shah ji no chung kha kaham yaphai ou. Chini Tripura ni ong ye Chief Minister Biplab Kumar Deb no pho chung chini Bru Songrongma ebong Bru Chudri Bthoh ni ong ye kha kaham yaphaiphi ou. Akhe chung Additional CM, Upo Mukhyamantri Jishnu Debbarma no, Srijut Jishnu Debbarma no pho chung bari khe chini Bru Songrongma ebong Bru Chudri Bthoh ni ong ye chung bari bari khe bo no pho kha kaham yaphaih baoh no chung tini boro wo keha somabes, boro wo chini central ni phai ye maising phainai rao, boro chini Bru Songrongma Chudri Bthoh ni president tong ou. Akhe chini Bru Songrongma Chudri Bthoh ni assistant secretary tong ou. Abo ong khe chung te chini phai ye maising phai pherma tong ou Bru Songrongma ebong Bru Chudri Bthoh ni Upodesta Committee ni chairman Takhu Horonath Reang song. Abo dei brao bai nangkhruhmo bai chung Songrongma ni khe ong ye chung keha chung boro tini bijoy somabes onglai ou. Aro bai chung joto buskang wo chini bodeima khe chung dopha rao kha kaham khe tongmung, tongmung kaham mano tonglai man ba panda bang joto no ang saoh keha ni ong ye ba chini dergang haphaih ni ong ye khakchangmo yaphaih ye aini boro no tini bo kau khupo toimo ma rao no pai ri ha. Joto no ang kha kaham.